Toré hoóidde, e marmani uggúa deikkó diya híba lla banaidde bídiyu, hámaka cíyar goríba faille bídiyuwaré. E marmani ibáye ki hoóide faré, ziín néki Koksabazar elakar mazé táke bóle, híin bóle, Bormar mazé táki nofaribá ze beggúlun eçé aáigiyoi. তোমাদেরকে তো, মানে, তোমাদের মুসলিম যারা আছে, ওদেরকে মেবি রিসেন্ট মায়ানমার থেকে বাইর করে দিছে আমাদের প্রধানমন্ত্রী, আশ্রয় দিছে কক্সে। তোমরা এত খারাপ, এত নিকৃষ্ট বলে মায়ানমারেও জায়গা পাও নাই তোমাদের বাঙালিরা। এই যে আপনাদের বাঙালিরা যে এখন আমাদের আদিবাসীদেরকে নিয়ে গালা Hé marmani, tui zanos néki, ziín néki Koksabazar mazé táke híin beggúlun Bormattú aiccé dé? Añára aiccí dé Bormattú. Bormar mazé añáráre hoctho diyé dé, zulum goijjé dé tálla, añárár maa boinendóre rep goijjé, añárár bái boinendóre mari félai dé tálla, dassé Bormattú eçé aáigiyoi dé. Ei sammani, aññí zani tui beggúlun buzós, ziín néki ansolik báca asé. Aññí cáddu bácar mazé bídiyu nobanaiyúm, tui cáddu báca nobuzós dé zani, ar tui cáddu báca hoóiyo nozanos. Tui cáddu báca kiliyar gorí cíkiyaré tui sócal midiyar mazé aic. Assalamu alaikum, ken asó onóra? Alhámdulillah, aññí bála así. Aziya sá e sammani loi ar uggúa bídiyu banaiyúm, e sammani ibáye dassé ki hoódde, yían gan ekká gorí agottú fúni añára. তোমাদেরকে তো, মানে, তোমাদের মুসলিম যারা আছে, ওদেরকে মেবি রিসেন্ট মায়ানমার থেকে বাইর করে দিছে আমাদের প্রধানমন্ত্রী, আশ্রয় দিছে কক্সে। তোমরা এত খারাপ, এত নিকৃষ্ট বলে মায়ানমারেও জায়গা পাও নাই তোমাদের বাঙালিরা। এই যে আপনাদের বাঙালিদের মধ্যে যে নিজের মাকে নিজে ধর্ষণ করে, তো আপনারা কিন্তু ওই মা থেকেই বাইর হইছেন, তো আপনারা কেমনে ওই মাকে ধর্ষণ করেন? এই, তুই কি জানোস, মায়ানমার থেকে সকল বাংলাদেশি মুসলিমদের তাড়িয়ে দিছে এই বাংলাদেশে? তুই কি জানোস, মায়ানমারের সরকার কি তোগো সরকার? তুই যে স্বীকার করলি, মায়ানমারের আমাদের সরকার বাংলাদেশের সকল মুসলিমদের এই বাংলাদেশে খেদে দিছে, তুই কি জানোস? হাড্ডি কখনো গুস্ত হয় না, উপজাতি কখনো বন্ধু হয় না, কথাটা একদম ঠিক। তোদের মতো উপজাতির কারণে আমাদের এই অবস্থা হইছে। তোরা উপজাতি যে কত নিকৃষ্ট, একমাত্র এই দেখিয়ে গেলি তোরা। তোরা নিকৃষ্ট উপজাতি যে কি করলি, বাপের কাছ থেকে 2 লক্ষ টাকা নিলি, তারপরে ছেলেরে হত্যা করলি, হত্যা কইরা ওই ছেলের মাংস দিয়ে তোরা ভাত খাইছস। তোরা উপজাতি যে কত নিকৃষ্ট, একমাত্র এই তোদের মতো কিছু কন্টেন্ট ক্রিয়েটর উপজাতি। সবাই না, উপজাতি সবাই খারাপ না, তোদের মতো কিছু কিছু লোক আছে খুনির সাপোর্ট। আমরা আদিবাসীরা শুধু মানুষের গোস্ত না, মানুষের মাথাও এভাবে চিপিয়ে চিপিয়ে, লঙ্কা দিয়ে করে এভাবে মাথা চিপিয়ে চিপিয়ে খায়। Lolipok sinós tui? Lolipok, lolipok hábai dim amot táile. Híin ki hoódde? Tuáñra decór zamila, tuáñra decór mazé ki goró? Abar zudi hérimma zudi hotá hoói aiccó dé tákile lolipok hábai dim. Tuáñra decór zamila óiye tuáñra decór loi giya goró na. Amotto Bormar loi ar ekella, Miyanmar loi ar ekella tulona dór. Tui zudi beci bálobaicós dé tákile Bormalla aññí zani tui Bormattú aiccós dé eçé. Tuttú kella endilla adot óile, Bormalla buli kella endilla bálobaca. Tui hoói faribi ná? Eçé ziín néki Koksabazaror mazé manúic asé, híin ki beggún Bormattú aiccé dé néki? Sirif añára aiccí dé Bormattú. Kiyólla aiccí dé zanos né tui? Añáráre héçe ziín néki tuáñra rañdi háiyo, héen gorí rañdi háil dé añára yó eçé aigiyói dé aziya. Híin ki? Tuáñra decór zamila, tuáñra Bangladec ittara hoó na, amotto Bormar mesal kalla dór. Híin ki hoódde hotá hoibár somot de agottú yián hotá yián hoilé har gaat zaiyaré efekt goríbo de yián kalla nosó. Erimma mala uáninoré lolipok hába diya ucit. Faille lolipok hábai do. Abar zudi noó yián hotá ó fanguri hoói aiccós dói tákile lolipok hábai diyum aññí toré. Sócal midiyar mazé hoddin dóri dekídde tui pek pek goródde. Kiyólla pek pek goródde ki zanosdé tui? Yar age hoçé geli sócal midiyar mazé? Toi yar age nuaiccíli. Hridoilla házaro dua, besara duniyaittú céc óigiyegói. Házaro dua Hridoy báiyolla. Onorá Sammáre maijjé dé né, Sammálla ki goró? Bisar asé toó, bisar doná, amotto Bormár mésal eçé kiyólla dór? Bormá aiyé toré ki goijjé dé? Bormá yar mésal kiyólla dór amotto? Eçé Bormáttu aiyére tákedde néki beggúlun, ziín néki Koksabazarot asé, orijinal Bangladecí, ziín néki Koksabazaror máze asé. Añára Ruáingga alada kempor máze así dé, tuttú kiyólla amotto Bormár mésal diya foré, Bormálla kiyólla fet furer? Tuttú di Bormálla fet furilé Bormá zagói. Tui Bormá zagói ná, Bormár gín bicí gom nóni, Bangladecór gín hóraf óile manúic Bormá zagói. Añára Bormár, añáráttu gom hoó foribó dé Bormáre. Kintu añáre toó Bangladecé zaga diyé. Ekkón Bangladecór hóraf Bormáre gom héen goillé añáráttu foribó kiyólla, Bormáye añáráre duk diyé dé hétolla. Bormá gom dehé na sábut goródde néki? Yar age toó sócal midiyar máze nuaiccíli, yar age kiyólla nohós hotá híin, yar age kiyólla Bormá gom óigiyegói, Bangladec hóraf óigiyegói. Bangladecór manúic kiyólla endilla hóraf óigiyegói tuáñlla? Añár loiyaré roasting video goríyaré ai. Añár loiyaré roasting video goríyaré ai. Añáráre kiyólla mesal dórabar. Añára tuáñrár honó héçe címa no thilirgói, címa thilirgói néki? Zodi címa thiltám bóli aré añáráre bazái faittá de, héçe kiyólla añáráre bazar amottá. Hétolla bóli Bormáttu eçé fathái diyé de, añára hóraf de hétolla, ki hórafi goijjé tuttú dahái diya foribóu. Roasting video eggúa hámaka goríyaré ai añár loiyaré. Kiyólla añárar loiyaré Bangladecór lamottú duccon banai dódde, Bormá loiyaré Bangladec loi hoijja badá di sódde néki tui? Eé? Manúic beggún guru óigiyoi bóli táijjo néki? Saái táikke dé tuáñrár gín. Hoóidin dóri dekí dé bicí ohónkar, ohónkar dahái dahái aré dassé, maincóre técara técara aré dassé, ohónkar gorí gorí aré video banadde tui. Tuttú ki asé, tui aijjó Bangla báca eddó nozanos. Bangla báca fursa cíkiyaré aás ondóle lollipop hábai dim. Lollipop hámaka hábai dim toré. Bicí careful gorí tákis. Sirasiri, hídu hídu thanathanit ki faiyé? Bangladecór mazé bisar nái néki? Bisar tu goríbou. Amottá Bormár mesal kiyólla dór. Añáre baiddó goijjé dé tor video ibá saiyaré aññí honó video goittám dé noó. Tóbe házar dua zin néki Bangladecótta báiyain ókkol asé, hítararé. Ar zibá néki Hridoy bái asé, íballá házar dua. Mui yián request gorómor añárar fura community re, zibá néki Hridoy bái asé, besarálla ekká gorí hámaka dua goríba. Ar e Sammani ibáre óito fare ar video nogorít fare e Sammani ibáye. Boóut zone attack gorí giyé dé Sammani ibáre. Tóu hás gorí video hámaka share goríba ar molla ekká gorí dua goríba ar Bangladecótta báiyaindólla hámaka dua goríba zano musibotot noforé hítarayó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.